Waama digge beetote ogetino dabbechina'ot. Kafi Televizhiine kocoche saate haaneena'on yecha giddaton. Haaneena'on tokki ciiroch bedda itoshna gogeddemmo Maarsheet Seef taane, no tokki tunebot. Shiichee haanee qiyoch no beshemmona. Shoyee tokki booyee xoobo shalligee barbaritinoon aalliyoona gogee shoyeen uumiyoch bichommono shoyee diggittinoch gogoona shuunoch gaacce mootinoon booyee xooboon qoodeetina'o getteetem. Booyee xoobochena waa beeti shoyee tiqqee booyee xooboch qoodiyemmina'one geta kaachet kereena'o boonoch ichet wullittinoon kaamoona keyo boonoch qaabetotino bereetem. Biruktaawit Biraanich daakko beetem. Ishi ta shigo Baanchayyo Mulu na getteyo. Ta waato Kafi guudoche Gimbe dubbiyoocheniye. Ta keriti macce kuxo gennicho genni kuxo. Illa tii beeti iriteena'o biicha gaata shoye toommooch beeti irito gabinona biichehe beeti echoochena. Ebi irito baache shoyon tiichi beeto shoyon shacci beeto barbarattino halli beeto macco tiiji beeti mooyina'o kashi mooyina'one, kooto woye bacceeti mooyo aalloone. Ebin gin andi yechiti komishino biceekke beeti mikire kexoona tookki'ina biisho bi imi gaata biin ceeggi beeti bi dambootta hini kiceeti macce kuxo waane kiceeti shalligeena'on elle waaye'i biishi gaata shoye toommooch beeti iriteena'o biichemmina'one i beeti gibeno ta waana beete. Ishi ooga galleto. Ta shigo Agenyo Tefer getteehe. Ta waato Boongi katame qeejoocheniye. Ta kera waati maccee kuxo illa booye'i waayiheete ciicci qeejiyeete beeti qaabbeena'o raggooche woy tetsino fexaari gette beeti maaberesebe raggoocheniye. Gaawetone illa hini andi gooroch no showe ooge irite raggooch woy gonde biiye raggooch bi beeto yiichin kotti'i ta qoodeeti madoochena iber hin woraafe daqqona gi beeti booyee xoobo no showe raggooch beeti wodde iriteena'on mashaamooch qayo tuni tollo tune beeti iriteena'on bulla tiijoona qoode beetina'o oogi mashaamimmi hinnoona ikko baroochi shalligoon kuxaanoon bulla elle'ina waaye'i booyeeni ebi beeto. Eboommi hinnoona showee toommooch bulla macco qoode bi geti ga booye bi geti ga iritoon biishoch gogoona qoode bi geti gaata biichiyaani iritoo aalloone immi shalligoone. Ta abbeto beeti iriteena'o booyoona biichiye yawo andi ta ciinnetoochena booye beeti yibbaate beeti asheena'o bulla gaabe digeno yechitina'o iber beeti iritoon biishocho qannitina'o tunooniye ta digeneto. Ta shigo Ayyel Wolde Giyorgis getteho. Ta waato Kafi guude Xallee dubbiyoocheniye. Hin xooboch ta daneto tetsino fexaari geta shigo imenane hin xoobon gogoch no waato. Ebi hin xoobe hinnoon ciinnimmona muliyoona sheero quyeti kaattoona mallo daammi biinna biinna kaace ini injo geddi biya gito aree daggooch taacho besha immi mooyina'o ando beeti agete daqqona taacho besha immi mooyone. Irito deebi beeto immon qoppe'ina shafiro quyeti yibbaatoone no yibbaateto. And kaacci xooboch beddaha no beddemmooch higgaawe senedo gidde'i getena asho bi qaawiton inkwan mircco maraxo geto amo gaatena gaawuchi yebaariita bi hammemmo shafiro quyeti kaachi shafireena'o beem hinnoona gubbichoona beeti hin kaachi shafireena'o sheero quyetina'o bare tetsino faxxaraane kaattoona natsaannetoona macco bi shalligoon bi daamme ammo tunitenane kaaco halle beeta. Ta shigo Kemeto Keet getteehe. Ta mangiste shuunoche xuretoona beetto ta tunemmona hini booyee xooboch ta waato ikkikke shalligoon bi maccoch bi macco maa geddeewe getena ta macce shalligoon yecha qan ta waato. Ebi aafino Tophiye macco ikke asho ikke mano ikke naacho ikke nuucho tuneqi beeto, andichi gin ikke asho woy ikke yaro ikke xaawoch ikke xaawoch bi hamaani bi sha'iyaani bi shattiti zemeno bi tunetoch wotta ikkikke xaawoch indom asho biinna biinna koyeqqi ashi kasho beshe beeto asho bi kexo bi maaxo duphiqqina gaddoch bi kechit gooro bi tunetoch taato ebin biishoch bi deejit booyee xoobo asho wotta ebich maccona kaache waato beete, adderejajetona kaache waato beete, wotta gilloona biich beeti shallige gaawoona kaaca waato beete. Ebi wotta kishiyaanon shataanon dechi beeti iriton yaari bi beeti qoodoyich ebi taatona damba hammiqqi getena dambe xoobo ebin yibbaate bi geti gaata biisho woyemmone immi mule gibeno taachu beete. Andi gooroch gabinona bekke beeti beemi aaxxoon macco biinna biinna gogoona degiyoona ibaariyoona beshiyo qaabetotino getteetem. Kafi guude taate shuunechina'ochi ibaariye shuune diiddaroon wochi kociye toommooch goge ihaatiyo giitem. Kafi guude taate daniyee mooshoche danet qiyoon Beeteleem Immir giddiyemmine. Kafi guude goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune yaabe ulleno Doono Gaawo Abba Macci taate shuunechina'o beemi aaxxoon kettiyoch diiddaroona koceyoona degeyo qaawihe itonem. Ulleno daakkoona ibaareyoona goge biishoo immo qaawiyon tiijjichi ebicho koceyoona iqqon kuphiyoona goge sheeron kichoona biich maacena'on daamo qaawihe itonem. Xoobocha kaachet diiddaare yaabechina'o taate shuunechina'ona diiddaare nayina'och gaachitinon xiishiyoch hakki minnee toommooch koonjoyemmi boono shuunemoch nayina'o shalligichiteetem. Andi goore mooshotunet beemi aaxxon beshoyich ubbiyoona koceyoona kuphe iqqon halloona degeyo qaawommotino getteetem. Gochi qeechona kemechon daniim sheeron kichona sheeraal giixoche wokkit kuphe gabi eeshon hallimmi koceyo qaawimmo tuno xoobocha malleteetem. Kocena'o dabbimosh kuphe shalligoyechi kemechochi ibaare kocena'ochi sheeron xepho tuniyona gaache iiqqon mashaamiyona nayina'ochi goge gaachittinon xiishiyo hakkimmi mooshetoomoch koonjo bi geddemmo tuno getteetem. Ciirocheno koceet guuphoche awudde nayina'o ebommono kaf gudoche barbare taate gorena'oche uuche nayina'o ubba yiixe koomite nayina'on kaacona boonoshina goge ihaateyo geda maaco icho hakkimmi goge mashaamo shaagona shuunoch qaaro gimona xoobo tooccetem. Gimbi dubbiye mikkire kexo ikkine heexe natti sektereena'och shuune gawaaton qoppe gedoch hakkim shiiche qanneetoommoch booyoon geddito tuno gettetem. Daakko beetem. Booyoch dubbiye inde aniye nooneno doono Indale Wolde Giyorgis bo biriyona goyo, iwo, doyo, kapitale pirojekto bommono gallame qeejje gaaco immi guudona booyona sektere koore kexina'ona xuggoch qayo gedona shiicha beet gawaaton qoppona waammoch daacho kobereyoch koonjomona shuuno qaawihe hetonem. Dubbiyoch barbare kapitale pirojektena'o qaawit inona toocachemoch bekke beetirite na'o toommoch koonjo gedo qaawihe hetino wotta dubbiye mikkire kech ikonomi gatte neexe komite kicechino doono Gebeyew Gebresillaase neexe komito desh xuggoch beet macce qaaton ceechoch shuune beet gommi xephe umiyo andi gooroch wotta doye gattona doyechina'o tatona doyemmoch doye kexina'och beet shuuraro beet daqqon qoppe gedo koonje kaattone gettetem. Macce tommoch gamni miixon shakki beet goppiye biye mashon wushoch kitamte xallitunon quyona eboommono ubbini baarit iwe gawaatena'o tommoch koonjomo qaawimmo tuno malletetem. Xuggoche tiibet gallame qeejjechena'ona gaace immi tommoch bekkebet shappena'o tommoch biisheemoch goorona shuuniya bed shuunena'on maci shuuno qaawimmo tunon inde aniye nooneno malletetonem. Neexe komito koore kexina'ona xuggoch beet gawaatena'on desh bedda kindona qoppe macce ceechoch tatet wocheemo qaawi heytem. Bixxi dubbiye iwe ado keejje yeshe qemina'och yagiyem gijjo qochiyani dawiye gaacon immi tommoch bi beemo gettetem. Qaaba bigim Itophiye macceena'och woraafe iwe beero Sunrise Ethiopia Development gettet kocoona Jimmi Yuniversiti naabicho mono Kiristiyaane diiriyech ibaariyona tookki gogona immibeto tuno biretem. Bixxi dubbiye taate daniye mooshoche danet qihoon Anteneh Fiqaad giddiyemmonem. Dawiye guuphi ibaarechino Dokter Mulisa Baqqali dawiyon cinnimona bo immit biriyona dawiye gaaco afe biyo, gashe biyo, anami yare achi yesho ebommono goqqe biyena'ona shahena'o tunon gettonem. Dawiye guupho Jimmi University, Bongi University na Mizan Tepi University qoppechina'o daneto tunono gettonem. Dubbiye iwe quye koore kech wulleno doono Tekla Ab Ayyel boo qoodona qaaba bigime Itophi maccena'ochi woraafe iwe beero Sunrise Ethiopia Development getteeti kocoona Jimmi University Christian diiriye ibaariyona tookki gogoona yeshe keejje qemina'och yagiyemmi dawiye gaacon bi immibeto tunon gettonem. Ebi gijjo qochiyani dawiye gaaco ichche beeto dubbiye qelli gaannechino doono Asmaamaw Wolde Maariyam atte kemoche kotti iwe qoppechina'on ibaariyona kashem xaa'on qannayona ooge heenon kaachito tunoon gettit koore kech wulleeno ubbe macco gaachemmoch qihoon shakkiyoona ubbiyoona bii qoodoon kechemmochoo ceegoon beshitone. Bixxi dubbee inde qeejjechino doono Taamiro Immir daakkona woraafe iwe beero Sunrise Ethiopian Development getteet kocoona Jimmi University Kiristiyaan diiriye ibaariyoona Bixxi iwe aadoch ichebet gijjo qochiyani dawiye gaaco meet macce kuxina'on gaachecho tuniyoye besheta genja gommon sha'ona dawiyon daamo hakkaani kuxina'och gaawe mallo tunoon tiijitonem. Inde qeejjechino daakkona dubbiyoch meeti mooshena'och qoodiyoona ooge heenoon kaachibet qelli gaannech doono Asmaama Wolde Maariyaami iwe gattoona iiqqaalli ashena'o gijjo qochiyani dawiye gaacon boono danemmoch meet woxxoon kichoona boo geddit shuuraarocho gallatoon gidditonem. Abicho dubbee taato dawiye gaace immi hinno daachecho bii tunemmoch bii qoodoon kechemmo tunoono malletetonem. Eb gooroch dubbee inde qeejjechino doono Taamiro Immir, Biltsiginne Paarti kaatte koore kech wulleeno doono Taagay Addeel indaakka dubbee yaabechina'ona qoodech kuxina'o danetetem. Keejje barit qeyi doyechina'ochi guttinne daqqe doye kexina'on gofiyoch akkim mashaame dukko giito tuno gettete. Doye ministeero ashena waane ashena'och ibeet degech kuxina tookki qaaba bigime woraafon daakka keejje woraafena'och eb gofoon kottiyoch mashaame dukko giito tuno gettete. EBC che danet qihoon Tsiyoon Taaddel giddiyemminem. Mashaame dukke sanadon doye ministeereno Profeesar Birhaanu Naggana asho ashich immi faawundeeshine boorde kicechino Doktor Sabstiyaani Biraandiisina dukketeetem. Eb mashaamoch asho ashich immi faawundeeshine ministeere shuune beero shuune abi gaabit 13 barbare qemi guttinne daqqe doye kexina'o daggoche keemo gofiyemmo tuno malletetem. Barit qemi guttinne daqqe doye kechi gofo gawaatemo showe daqqona qannit andire Tophiye doye kexina'ochi gofe dizaayine xaphona tuno malletetem. Eb faawundeeshino ceene gofe woxxon qerona doya dojje shuunoch qaawim qiicina'on ceechi immemmo tuno biretem. Eb doye kexina'o Affaari, Sumaalena qaaba bigim Itophiye maccena'ochi woraafoch gofiyemmo tunemmona eb gofo naccina'ochi haddoona 2025 che 2029 natoch beddaha toocire shuunoche chemmo tuno malletete. Asho ashicha immi koco ebe af wodde doye kexina'on barbare no showe kuxina'och gofiyona doya dojje shuunoch degon bi gedono doye ministeere he'oche kechit qiho malletetem. Oogetina'on ashuchchetino rabbachina'o tanaach ichechano gedde taane qihina'o dabbi beeti shagitina'on shaahiyetem. Hanena'on yaabona ciiroch beddaha itoshinago geddeto. Marshet Seef taanecheno qannona gotush geddemmoch oogetino taallonem digge gooro tuneba.